ज्वजलपा, जि मञ्जुश्री रत्न बज्राचार्य। जि थ्व कुमारी छेँया गुरुजु जुल। थन कुमारी छेँ गुलि नं वज्रयान विधि कथं पुजात जुइ। उकी चाहिँ पुजा चाहिँ राजगुरुजुपाखें जुइ। व पुजा चाहिँ सम्पन्न यानाच्वनागु जुल। अले झीगु पुर्खायात थ्व थनयु ज्या यायेगु भार बियातःगु जुल। थ्व कुमारी छेँ स्थापना याःगु इलंनिसें झी पुर्खापिसं थ्व कुमारी छेँ प्रतिष्ठा यानाः, अले अनंनिसें निरन्तर रूपं चाहिँ थन याये माःगु गुलि नं वज्रयान विधि कथं पुजात दु, व याना वयाच्वनागु जुल। थौंगु दिन विशेष खः। थौं भाद्र शुक्ल चतुर्थीया दिन जुल। अले व चाहिँ झी नेवाः समाजय् चथाः धकाः नं धाइ। थौंगु दिन संजोगं चाहिँ थ्व कुमारी छेँ जयप्रकाश मल्ल जुजुं दय्काः प्रतिष्ठा याके ब्यूगु दिन जुल। अबलय् राजगुरुजु विमल प्रभानन्द मूलाचार्य जुयाः थ्व छेँ प्रतिष्ठा याःगु जुल। अले अय् जुयाः चाहिँ थौं थ्व कुमारी छेँयु बुसरं जू जुल धाःसा, थ्व कुमारी छेँ दय्के न्ह्यः थन भुजा द्यःयुपति थ्व छेँ जुयाच्वंगु। थ्व भुजा द्यःयुपति प्रतिष्ठा, बुसरं नं थौं हे। अय् जुयाः चाहिँ थ्व भुजा द्यःयु छेँ कयाः थ्व कुमारी छेँ दय्कूगु कारणं यानाः थौं भुजा द्यःयु नं बुसरं ज्या जुयाच्वंगु दु, अले थ्व कुमारी छेँयु नं बुसरं दु। अले हाकनं लिपा वयाः चाहिँ छगू मेगु छु थप जुल धाःसा थौं दिने थ्व कुमारी छेँ दय्कूगु 250 वर्षयुपति उपलक्ष्यय् चाहिँ बेलायतय् च्वंम्ह इसाबेला ट्री धयाम्ह छम्ह मिसां चाहिँ थन कुमारी छेँ लुँयागु पता छगू छाःगु जुल। थौं हे दिन जुयाः अले थौं व पतायु नं बुसरं थौं जुयाच्वंगु जुल। अले चाहिँ जयप्रकाश मल्लं थ्व कुमारी छेँ छाय् दय्कल धइगु खँ नं छगू महत्त्वपूर्ण जुइ। जयप्रकाश मल्लं कुमारीत चाहिँ लय्ताय्केगु लागि, छाय्धाःसा उयुपति राज्यकाल चाहिँ बढे यायेगु लागि अज्याःगु विश्वासं चाहिँ कुमारीत थ्व भुजा द्यःयु छेँ कयाः थन चाहिँ कुमारी च्वनीगु छेँ दय्कूगु जुल। व नेपाल सम्बत 877 य् थ्व चाहिँ छेँ दय्काः पूर्ण यानाः थौं दिने प्रतिष्ठा यानाः अले कुमारी माजुयात चाहिँ थ्व कुमारी लःल्हानाः कुमारी थन हे च्वनीगु व्यवस्था अबलय्‌निसें जूगु। न्हापा न्हापा कुमारी थन च्वनीगु व्यवस्था मखु। अले अबलय्‌निसें चाहिँ कुमारीत माःगु गुलि नं सामग्री वस्तुत बियाः अले स्वयेत चिताइदारया व्यवस्था यानाः अले थ्व कुमारी छेँ लःल्हाःगु जुल। अबलय् अले मेगु सालंनिसें कुमारी छेँ लःल्हाये धुंकाः कुमारीतयु रथयात्रा यायेगु चलन नं वल, मला? अले उइ दौरानय् कुमारी रथयात्रा दौरान विभिन्न बाधा अडचनत वल जुइमाः, जूगु कारणं यानाः न्हापा थन कुमारी छेँ पञ्चबुद्ध, थ्व चिबाद्यः, आगंद्यः अज्याःगु स्थापना मयाः वं। छाय्धाःसा व चाहिँ हिन्दू जुजु जूगु कारणं यानाः मयाः, तर बौद्ध देवीयुपति छेँ, सिखंमू बाःयु छगू अंग जुयाच्वंपति छेँयात कयाः थ्व कुमारी छेँ दय्कूगु। अय् जुयाः चाहिँ लिपा चाहिँ 3 वर्ष लिपा थन चाहिँ लिपा हानं अज्याःपिं गुरुजुपिनियुपति सल्लाह कथं थन चाहिँ पञ्चबुद्ध स्थापना यात, चिबाद्यः स्थापना यात, क्षेत्रपाल, हारती, महाकाल स्थापना यानाः आगंद्यः स्थापना यानालि अले अबलय्‌निसें चाहिँ पञ्चबुद्धया स्वरूप अले न्याम्ह गुरुजुपिसं चाहिँ कुमारी रथयात्रा यायेगुपति लँपुइ चाहिँ शान्ति स्वस्ति यायेगु लागि पञ्चबुद्ध जुयाः चाःहिलेगु व चाहिँ ज्या जुल। अले चाहिँ हरेक वर्ष कुमारीत नं कुमारी रथयात्राया न्ह्यान्ह्यः कुमारीया रक्षा जुइमा, बांलायेमा, भिनेमा धइगु कामना यानाः आगमय् कुमारीत तयाः अले गुरुजुपिसं चाहिँ अन विशेष गोप्य पुजा जुइ। कुमारी साली क्वनिया, थनिया, नानिचा स्वन्हु दिं नं अन व आगमय् पुजा यानाः कुमारीत पुजा याये धुंकाः तिनि, आगंद्यःयात पुजा यानाः अले कुमारीत नं पुजा यानाः तिनि अले चाहिँ व रथयात्रा सुरु जुइ। अले व पुजा मजुइकं रथयात्रा सुरु जुइ मखु। हानं कुमारी पिहां वनी न्ह्यः नं पञ्चबुद्ध गुरुजुपिसं चाहिँ षोडश लास्य यानाः चाहिँ शान्ति स्वस्ति यानाः तिनि कुमारी रथयात्रा सुरु जुइ धाःसा अले कुमारी द्वावय् धुंकाः नं कुमारीयाके अज्याःगु छगू मभिंगु तत्वत प्यपुना वल ला, अज्याःगु कुतत्वत प्यपुना वल ला धइगु कारणं यानाः चाहिँ हानं कुमारी दुकाये न्ह्यः नं हानं अज्याःगुपति तन्त्र विधि अनुसारं पञ्चबुद्ध गुरुपिसं चाहिँ उकिपति निवारण यानाः तिनि अले कुमारीत कुमारी छेँय् दुकाइ, तले यंकी, याये धुंकाः चाहिँ हानं गुरुजुपिसं तले सगं बियाः तिनि उ दिनयु ज्या क्वचाइ। थुकथं चाहिँ थ्व कुमारी छेँयुपति खँ जुल।